मैं थुआढ़ा बड़ा शुक्रिया करङ, तुस इत्थै आए, और बहुत शुक्रिया करङ जिन्ने बी तुस इत्थै आए दे, बड़े इंपॉर्टेंट लोक हो। गल्ल गी अंडरस्टैंड करो। जम्मू दी ते धिद्दियां दित्तियां, मैं आखना, जेह्ड़ियां दित्तियां, अगर अजें बी असें दुआनियां ते रवो ढिल्ले। मिगी सनाओ, बंदा चीफ कंजरवेटर होऐ, सीसीएफ होऐ, ते उसी आखे, "तू छड़ा कंजरवेटर ऐ।" बंदा साढ़ा इस काबल होऐ वाइस चांसलर बनने दे यूनिवर्सिटी च, ते पंजे यूनिवर्सिटियां थुआढ़ी, अस इन्ने नलायक होई गे, फिर साढ़ी स्टेट दे अंदर, और खासकर जम्मू सूबे दे अंदर, पंज दे पंज वाइस चांसलर आउटसाइडर लगनगे। फिर साढ़े बच्चें गी कटानगे, मरवानगे, थाने देनगे और रस्टिकेट करनगे यूनिवर्सिटी आह्ले कटरे च। सुनेआ तुसें सारें? कोई बच्चा मिगी सनाओ, एह् एड्डी बड्डी पोस्ट ऐ, चपरासी कोला लेइयै असिस्टेंट प्रोफेसर तक अपॉइंट करी सकदे। इʼनें कुसै दी जरूरत नहीं ऐ। बेशक जिʼनें लोआए दा ओह् बिच अपने बंदे फसान, जिʼयां आखा दे, ओह् कम्म गलत ऐ। लेकिन सवाल एह् ऐ, तुसेंगी एह् उम्मीद होई सकदी ऐ कि बाहरे दा आदमी थुआढ़े प्रोफेसर बी लाग, थुआढ़ी यूनिवर्सिटी दा स्टूडेंट स्ट्रेंथ बी करग? नाट पॉसिबल। एह् यूनिवर्सिटियां बनियां कुदे आस्तै? इʼयां एग्जाम्पल, जम्मू यूनिवर्सिटी कुदे आस्तै बनी? जम्मू आस्तै। कश्मीर यूनिवर्सिटी कुदे आस्तै बनी? कश्मीर आस्तै। ते जिन्ने आईआईटी, आईआईएम, एह् कुदे आस्तै बने? जम्मू आस्तै। सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर बनी, जम्मू बनी, कुदे आस्तै? जम्मू आस्तै। स्कास्ट जेह्ड़ी कश्मीर अग्गें चला दी ही, इत्थै जेह्ड़ी अगली यूनिवर्सिटी बनी, कुदे आस्तै बनी? जम्मू आस्तै बनी। ते जिसलै बनियां यूनिवर्सिटियां जम्मू आस्तै, ते जम्मू दा सारा प्रोफेसर इग्नोर, इक प्रोफेसर नहीं साढ़े काबल ऐ? इक प्रोफेसर नहीं ऐ जेह्ड़ा इस यूनिवर्सिटी कंट्रोल कर सकदा, चलाई सकदा? एह् साढ़े दिन आई गे, जिʼनेंगी अस अच्छे दिन गलाने आं। और दूआ नंबर, परले पासे नजर मार लो, अज्ज भी पूरा ख्याल ऐ, पंज दी पंज यूनिवर्सिटियें दे पंजे आदमी कश्मीर दे लग्गे दे। और जिन्नी ज्यादती उʼनें साढ़े लोकें कन्नै कीती ऐ, शायद तुसी सोची भी नहीं सकदे, जेह्ड़ी साढ़े कन्नै होई चुकी ऐ। अज्ज नजर मारो, विलियम साहब बैठे दे, यू नो बैटर। एह् मैं आखी सकना, एह् भी इक साढ़ा हेरिटेज बैठे दे न इत्थै, जम्मू दा डोगरा, प्योर डोगरा हेरिटेज बैठे दे, एह् साढ़े समाज दी गल्ल। और अगर इंदा धर्म क्रिश्चियन ऐ, लेकिन पैह्ले कौन ऐ? डोगरा। मेरा धर्म हिंदू ऐ, मैं कौन ऐ? पैह्ले डोगरा ऐ। ओह् मुसलमान मौलवी साहब बैठे दे उधमपुरे आह्ले, उंदा धर्म अपना ऐ, लेकिन है कौन? डोगरा ऐ। असेंगी इन्ना हारा पलचाई ओड़े दा, लड़ाई ओड़े दा कि अस अपने-अपने मजहब आह्ले पासे चक्कर चाढ़ा दे। और मजहब जेह्ड़े न, ओह् सिर्फ लड़ने आस्तै छोड़ी ओड़े, झगड़े आस्तै क्राइसिस पाई ओड़ेआ। मैं एह् गल्ल करा दा हा कि तुसें सेक्रेटेरिएट दी स्ट्रेंथ दी गल्ल कीती जनाब ने, 80-20। फिर सेक्रेटेरिएट तुस आखा दे इʼनें वापस कीते, इʼनें दरबार मूव खत्म कीता चपरासियें आस्तै ते क्लर्कें आस्तै। प्रिंसिपल सेक्रेटरी सारे मूव होआ दे, सेक्रेटरी सारे मूव होआ दे, चीफ सेक्रेटरी सारे मूव होआ दे, और जिन्ने भी हेड न सारे मूव होआ दे। एह् कुसी ड्रामा दस्सा दे न, कुसी दस्सा दे न? अज्ज जम्मू दे लोकें गी कोई तकलीफ होऐ, मिगी सनाओ, म्हीना होई गेआ पूरा, पूरा म्हीना जम्मू कठुए दा रोड दी तबाही होए, इक पुल रुढ़ी गेआ, इंदे कोला स्टैंड नहीं होई सकेआ, खड़ा नहीं होई सकेआ। ते जंग लग्गी दी होऐ ते मिगी सनाओ, बचाई सकदे न असेंगी? पॉसिबल ऐ? इस करियै, और फिर दूआ नंबर, इन्ने यात्रा बधा दी भी चलने आं केह् पता चेंज आई दी ऐ। आरडी साहब ठीक आखा दे, यात्रा बधी, लोक दिक्खना चांह्दे भी कोई चेंज होनी ऐ, लेकिन लोकें लग्गा छड़े टोल और छड़ी नॉनसेंस और रस्ते च हाच-पाच और जगह-जगह पूरी-पूरी ध्याड़ी लोक खड़ोते दे। उʼनें पैसे खर्चा कुʼन देना भाई? इस करियै यात्रा पर गल्ल करो ते यात्रा दा जो पोजीशन इसलै बनी दी ऐ, मैं समझना जेह्ड़ा अजें तक नेईं आए दा और जेह्ड़े आई चुके न, शायद अगले बारी इनकार कर देंगे आने, क्योंकि ऐसा माहौल इस सरकार दा बनी चुकेआ। एह् गल्ल गी समझनी पौग। दूई गल्ल मैं जनाब गी आखना चाहना, तुस नोट करो, जी20 हुंदा, साढ़े कक्ख नहीं हुंदा। अगर बर्फ पौंदी जम्मू कश्मीर च, ते जम्मू च सारें कोला ज्यादा बर्फ जम्मू च पौंदी। स्नो लेपर्ड जम्मू च रौंह्दा। 150, 200 किलोमीटर रेंज ऐ साढ़ा बर्फ दा। बर्फ पवा दी साढ़े ज्यादा, ते टीवी च, टेलीविजन च, मीडिया च और टूरिज्म च, टूरिज्म डिपार्टमेंट च, हिंदुस्तान च, दुनिया च बर्फ कुत्थै पवा दी? कश्मीर, गुलमर्ग, पहलगाम। भद्रवाह बर्फ नहीं पौंदी? डोडा, किश्तवाड़ बर्फ नहीं पौंदी? शक्करमर्ग च बर्फ नहीं पौंदी? बनी च बर्फ नहीं पौंदी? डुड्डू बसंतगढ़ बर्फ नहीं पौंदी? पत्नीटाप बर्फ नहीं पौंदी? सन्नासर बर्फ नहीं पौंदी? मैं जनाब गी गलाना चाहना, 26000 स्क्वेयर किलोमीटर जम्मू सूबा, बड़ा क्लियर कट गल्ल ऐ। जेह्ड़ी गल्ल साहब आखा दे न, ओह् गला दे न कि जम्मू आह्लें गी कोई तकलीफ नहीं होई सकदी, उल्टा जम्मू इक बधिया स्टेट बन सकदी। बधिया बननी किʼयां? रिसोर्स साढ़ा स्ट्रांग ऐ, तुसें सारें गी पता होना चाहिदा। 60 हजार मेगावाट बिजली दा पानी साढ़े कोल ऐ, जम्मू कोल ऐ। और जेह्ड़ी विंड एनर्जी ऐ, ओह्दा कोई नाम किन्ना ऐ? साढ़े कोल सोलर एनर्जी ऐ, किन्ना ऐ? असेंगी तो कोई तकलीफ ही नहीं ऐ। दूआ नंबर कठुआ, हीरानगर और आरएसपुरा, बिश्नाह, इन्ना चौल पैदा करदा, इन्ना धान पैदा करदा, जि'नेंगी साम्भने ही नहीं ऐ, रुलदा हर साल। जम्मू गी खाने आस्तै रुट्टी भी ऐ, फार योर काइंड इन्फार्मेशन। अगर प्हाड़ें अंदर चली जाचै, दूर दराज चली जाचै, साढ़ी मक्की इन्नी हारी ऐ, मेज इन्नी हारी ऐ कि ढोडा खाने गी भी साढ़े कोल तसल्ली दा ऐ। असीं मसाले दी गल्ल करचै ते पाडर दे अंदर साढ़े कोल परोए दे पेदे न। असीं राजमा दी गल्ल करचै ते एह् भद्रवाह ते इ'नें ठाठरी इ'नें इलाके दे अंदर गल्ल करचै, इन्ने स्वीट, इन्ने मिट्ठे, मतलब इन्ने मिट्ठे न ओह् राजमा। और साढ़े राजमा गी मिक्स करियै लोक पैसे कमा दे, और साढ़ा जिमींदार और साढ़ा किसान, चाहे ओह् अन्न पैदा करा दा ऐ, चाहे पल्सेस पैदा करा दा, ओह्दी इन्नी माड़ी हालत ऐ, यू कांट इमेजिन। हार्टिकल्चर जाओ, जीरो चांस ऐ हार्टिकल्चर। अमेरिकन, बल्गेरियन, इटालियन सेब दा पेड़ कुत्थै लग्गग? कश्मीर लग्गग। इक-इक बूटे गी दो-दो, त्रै-त्रै क्वांटल इन्ने हारे बूटे फल लग्गग। साढ़े उ'ऐ बड्डे-बड्डे दरख्त, केह्ड़ा जेहा सेब? मतलब देना नहीं, हार्टिकल्चर कंट्रोल कीता होना। और एग्रीकल्चर साढ़े कोला साढ़ा खत्म करी ओड़ेआ। साढ़े अंबें दी पोजीशन जेह्ड़ी नोट करो, मैं तुसेंगी छोटी-छोटी गल्लां सनाना, इ'नें गल्लें कन्नै जदूं इमेजिन करो कि अस किन्ने अमीर और किन्ने सौखे आं और किन्ने गरीब रवा ने आं, किन्नी माड़ी जिंदगी बसर करा ने आं। लेकिन इक प्राउड ऐ असेंगी, तकलीफां बड़ियां, मुश्कलां बड़ियां, लेकिन डोगरा तुसेंगी कुतै भिक्ख मंगदा नहीं मिलग, चाहे मुसलमान ऐ, चाहे हिंदू ऐ, चाहे ईसाई। ते और इन्नी हालत खराब होई गेदी ऐ कि जागत-कुड़ियां ब्याह करियै अपनी आइसक्रीम खाने गी सतवारी नहीं आई सकदे। सतवारी आई ऐ ते कोई बाहरे दा आदमी थ्री व्हीलर आह्ला ओह्दे पिच्छे हत्थ मारदा उसी लाड़ी दी, और फिर ओह् सरदार स्टैंड लेंदा, लड़दा ऐ, ते लेकिन उस सरदार गी मार पौंदी, ओह्दी पगड़ी खुल्ली जंदी ऐ। मतलब, दिस इज द पोजीशन। उत्थै यूनिवर्सिटी मार पेई स्टूडेंट गी, रस्टिकेट कीता, फिर कोर्ट कोला बहाल होए। इत्थै कुल्फी, ओह् आइसक्रीम खाने आह्ले गी मार। कठुए चली जाओ, सीटीएम दे उत्थै केह् होया? मजदूर कुट्टेआ तू साढ़े आह्ला, तुस सोची नहीं सकदे, इन्ना फैंटा कड्ढेआ। और उल्टा ओह्दे खिलाफ, क्योंकि ओह् सारे यूनाइट होई गे। साढ़ी पहचान, असेंगी अपना खतरा पेई गेआ। ओह् ठीक आखा दे, सर्वाइवल कुत्थै ऐ? Where is the survival? होना कि'यां ऐ? अस लोग आस्ता-आस्ता अपने आप गी इन्ने पिच्छे लेंदे जा रने आं। मिगी सनाओ, कानूनी तौर पर साढ़े लोकें कन्नै केह् होआ दा? जाओ, सारे लोग कानूनी तौर पर भी समझो। जिन्ना मिगी दस्सो, डोमिसाइल दी जरूरत केह् ही इत्थै? बड़ी अच्छी गल्ल ऐ, जूनियर गवाह ने भी खरा होई गेआ, बैठे दे इत्थै। वाधवा कमीशन कुदे आस्तै बनेआ? वेस्ट पाकिस्तानी आस्तै। और बाकी वाधवा कमीशन च पीओके आस्तै केह् बनेआ, सारा किश लिखे दा। कु'न बनाया? अस लोग हे उसी। मैं नहीं लेई गया, मैं वाहिद आदमी ऐ, मैं तुसेंगी चैलेंज कन्नै आखना, जम्मू दा कोई भी बंदा, केह्ड़े मर्जी मजहब दा, धर्म दा, अगर ओह् दिल्ली मेरे कोल आया, उसी पता लग्गा मैं एमपी ऐ, मैं उसी सारे फेरेआ, ओह्दी गल्लां कराइयां, प्राइम मिनिस्टर कन्नै मिलाया, सारे गी मिलाया। क्यों? क्योंकि साढ़ी गल्ल लोक रक्खन। एह् जेह्ड़ी लड़ाई पेई अमरनाथ यात्रा, मैं गुलाम नबी आजाद साहब गी गलाया, उं'दे कोल जिसलै साढ़े लोकें दा डेपुटेशन, सारी गल्लां रिप्रेजेंट करने दी, मिगी इक दिन गलाया भई तुसी शनिवारें वापस चली जंदे हो, शुक्रवार ही शामी ट्रेन पकड़ लेंदे हो एज एमपी, ते तुसी एह् दस्सो कि इत्थै रौह्ना कु'न, कि इत्थै नहीं बैठना होता यहाँ। मैं कहा, साहब, गल्ल एह् ऐ, तुसी मिनिस्टर ते मैं जम्मू दा, मैं इलाके दा एमपी, मैं इत्थै केह् करना बेहियै? मैं लोकें कोल जां, मैं इत्थै बेहियै होटलें फिरां, इत्थै ऐश करन थोड़ी आए दा। I represent my people. मैं रिप्रेजेंट करी चुकेआ, हून मैं वापस जाना ऐ। तो बाद च पता लगा कि कोई डेपुटेशन हे जेह्ड़े मलाने हे मेरे थ्रू, मैं मलाए। अमरनाथ यात्रा दा पंगा बनेआ बड़ा खतरनाक। मिगी गलाया, आजाद साहब कन्नै इक बारी जहाज च अस किट्ठे हे, ते उ'नें गलाया कि उधमपुर जलसा कराओ। ते फिर मैं उ'नेंगी आखेआ कि उस पार्टी उत्थै बथेरी ऐ, ओह् कराई लैंदी ऐ, नहीं कराना। मैं कराया, मैं कोई 30-40 ज्हार बंदा किट्ठा कीता। ओह् इन बिटवीन मैं तुसें जेह्ड़ी गल्ल सनाना, अमरनाथ यात्रा दा पंगा शुरू होई गेआ, ओह्दे बिच ही। है जी, 120 एजेंडा आई गेआ। जिसलै आदमी अपने आप गी, कोई भी आदमी बड़ा लायक समझे, ते गलतियां बड़ियां जबरदस्त होंदियां और ऐसी होई जंदियां जेह्ड़ी हिस्ट्री माफ नहीं करदी। एजेंडे च आया, एम्पावर कमेटी कोला पास कराई लिया, अमरनाथ यात्रा दी जमीन दा डिसीजन कराई लिया, तो ओह् पता ही नहीं कि ओह् इ'नें पास करी ओड़े दे न। ओह् उ'नें जम्मू दे लोकें गी चीफ मिनिस्टर चा डगाना हा। एह् में जनाब गी सनाना चाहना, काजी अफजल मेरा बड़ा सज्जन ऐ, मरी गेदे न बेचारे, जेह्ड़े उसलै फारेस्ट मिनिस्टर हे। ते फारेस्ट दी क्हानी मिगी सारी औंदी ऐ। में जेह्ड़ा मैह्कमा लैना, मिगी पूरी अंग्रेजी औंदी, सारा में समझी लैना सारा। में गलां कि ओह् जमीन जेह्ड़ी ऐ, इ'नें जेह्ड़ी कीती, ओह् इ'नें चोरी, ओह् एजेंडा आया, एजेंडा डिस्कस, 120, कदें 120 एजेंडे इक दिन च डिस्कस होई सकदे? में कैबिनेट मिनिस्टर रेहा, 10-12 मिनिस्टर होने आं अस, कोई सत्तें-अट्ठें दे एजेंडे होंदे आए दे, मते नहीं। उस दिन 120, चलो एह् रूटीन पास होई। पास कि'यां होया? कि जम्मू चा एह् जेह्ड़ा जम्मू दे अंदर इक चीफ मिनिस्टर बनेआ ऐ, एह् गल्ल खरी नहीं होई। हालांकि उंʼदा जुआई, हालांकि कश्मीरी, ब्याह् भी उत्थै कीते दा होऐ। अस जुआई होऐ, अस खड़ोई जन्ने आं, इʼयां लगदा, साढ़े डोगरें च होंदा नेईं, त्राह् आई जंदा भी जुआई आई गेआ घर। मिगी सनाओ, उʼनें जुआई साहब गी गलाई ओड़ेआ कि एह् कौन ऐ जी? एह् नब गुज्जर ऐ। तुसें याद ऐ उंʼदा नांऽ केह् पेदा? मैं इस करियै गुज्जर भ्राएं गी इस करियै बार-बार समझाना, थुआढ़े नांऽ गी इन्नी नफरत ऐ कश्मीर दे अंदर, एह् तुसें अंडरस्टैंड करनी चाहिदी। क्यों? मैं इक डीएफओ लगाई बैठा, एह् बैठे ने फॉर्चुनेट, मैं इत्थै डीएफओ लग्गा, मिगी नेईं पता एह् गुज्जर ऐ, मैं ते कोई कदी सोचेआ नेईं तू कौन ऐ ते केह् ऐ, मैं कम्म लोआया। मेरे कोल अद्धी कैबिनेट किट्ठी होई आई, कैबिनेट नाल गलांदे सारे आई गे, बड्डे-बड्डे मिनिस्टर। मैं दस्सो जी। ये आपने चोर लगा दिया, आपने चोर लगा दिया। मैं कहा, मैं सोचेआ चोर लाई दित्ता मैं। मैं बुलाया नेईं सारे, ओह् तुसें केह्ड़ा बंदा लोआया मेरे कोला? उʼनें आखेआ, सर, एह् चोर नेईं ऐ, एह् गुज्जर ऐ, और कश्मीरी कदी नहीं चाहता कि जम्मू कश्मीर दे अंदर कोई डीएफओ गुज्जर बाबा। ओके, ओह् आए मेरे कोल, मैं कहा, जी, मैंने चोर नहीं लगाया, मैंने गुज्जर लगाया। आपको तकलीफ हुई है? हैं? और मैंने लगाया, आपने जो जोर लगाना लगाओ। इʼनें पता मैं जिसी मैं करी ओड़दा रेहा, ओह् मैं ना करदा ही नेईं। ओह्दे बाद मैं, कर कम्म ओए, ऐश कर, हून तू मेरी पिट्ठ नेईं लोआया। मतलब दिस इज़ द पोजीशन, किन्नी नफरत जेह्ड़ी ऐ इʼनें साढ़े लोकें कन्नै, और साढ़े लोकें कन्नै ते पूरे 70-75 साल नफरत दे कटाई ओड़े। और नफरत दे कारण दा तुस नोट करो, साढ़े आबादी एरिया कश्मीर कोला कोई 11,000 स्क्वेयर किलोमीटर ज्यादा अस। हर 5,000 स्क्वेयर किलोमीटर पर इक लोकसभा बनदी ऐ, और प्लेन इलाका ऐ, 5,000 स्क्वेयर किलोमीटर, 15,000 च तिन्न लोकसभा, दो राज्यसभा बनदियां। जम्मू दी 26,000 समथिंग स्क्वेयर किलोमीटर पर दो लोकसभा बनदियां। दुनिया भर दी माइग्रेशन जम्मू दे अंदर आई दी, 47 कोला लेइयै ते एह् कश्मीरी पंडितें तकर सारी दुनिया जम्मू दे अंदर आई दी। ओह् आना के, रोंगी आई गे इत्थै, ओह्दे कोला बड्डी गल्ल होर केह् होई सकदी? ओह्दे कोला बड्डी लानत केह् ऐ? मैं कहा पुच्छना चाह्न्नां। जिसलै रोंगी दा मसला बनेआ, तुस चेता करो, स्पीकर साहब उसलै कविंदर गुप्ता होर, जनाब, ओह् बिच बोली बैठे भी एह् रोंगी होरें करवाया। सारे कांग्रेस दे, एनसी दे और पीडीपी दी सरकार ही, सारे खड़ोई गे, आपने क्या कहा, आपने क्या कहा, आपने क्या कहा? ओह् रोंगियें कन्नै इन्ना प्यार थुआढ़ा। मैं सुनदा रेहा, आपको माफी मांगनी पड़ेगी, आपको माफी मांगनी पड़ेगी। This was the position in assembly. ते मैं उसी इशारा मारेआ, एडजर्न करो। मी दिक्खेआ उʼनें, मैं कहा, एडजर्न करो। एडजर्न करवाया, मैं गेआ कमरे च, मैं कहा, कविंदर जी, तुसें कसम ऐ, माफी-मूफी नेईं मंगेओ, बड़ी भारी बेइज्जती ऐ, एह् रोंगी कड्ढने नेईं ते करना केह् ऐ, और एह् नेईं करेओ। जनाब, इन्ना प्रेशर पेआ, इन्ना प्रेशर पेआ, मैं समझाई आया। तो मेरे कोल दूए मिनिस्टर आई गे, लाल सिंह जी, ये तो आग लगाने की बात है। मैं कहा, आप लगा रहे हो, वो यहाँ मिलिटेंसी का अटैक करेंगे और ये कह देगा स्पीकर साहब, आप इससे माफी मंगवाओगे? नहीं, ये बात गलत है। मैं कहा, गलत है? मैं तो पूरा करदा, मैं, आई नेवर केयर, मेरा अपना सिस्टम है। देखो सर, अपनी सच्चाई पर रौह्ना और सच्चाई पर चलना, ओह्दे आस्तै किन्नी मुश्किल आंदी ऐ, नो प्रॉब्लम, ओह् फेस भी करने पौंदे। ओह् फिर अल्टीमेट केह् होआ कि ओह् भाई होर गे उप्पर, माफी मंगी लेई। कुदे आस्तै मंगी? रोंगी आस्तै मंगी। इत्थै फारूक साहब ने मीटिंग बुलाई, ओह्दे बाद नेईं सद्दे मी, आल पार्टी दो बारी सद्देआ, आल पार्टी मीटिंग होई। आल पार्टी च जम्मू आह्लें दा जेह्ड़ा हाल ऐ, मैं जानना। मैं उʼनेंगी गलाया, मैं कहा, फारूक साहब, ठंड पेई? मैं कहा, एह् जेह्ड़ा सब कुछ टुट्टेआ-भज्जेआ, तुस केह् सोचदे ओ कि कुदी बजह कन्नै टुट्टा? मैं, तुस लोग, तुसें जम्मू गी लताड़ेआ, लद्दाख गी लताड़ेआ, दोए खित्ते थुआढ़े कोला छंडिये, नेईं ते कुसै गी पैर रक्खने दी जगह नेईं दित्ते। तुसें जगह दोआई उʼनेंगी। और ओह् आए और उʼनें हून जो कीता ऐ। मैं कहा, जिसलै रोंगी दा मसला उट्ठेआ हा, तेरी एनसी उट्ठी आखदी, अज तू गलाना बाह्रे आह्ले आ दे, बाह्रे आह्ले आ दे। और जिसलै वोटें दा मसला लगा बन, डोमिसाइल दा, 25 लक्ख दा, एह् बाह्रे आह्ले आ दे। मैं कहा, मिगी सनाओ, ओह् बाह्रे आह्ले जेह्ड़े आ दे न, जिसलै रोंगी आए, जम्मू च मसला बनेआ, तेरी एनसी ने तुसें सारें मुखालफत कीती और रोंगी दे हक च गल्ल कीती। एह्दा मतलब ऐ, साढ़े जम्मू च जेह्ड़ा नीला, पीला, काला, जो इत्थै बस्सै बाह्रे दा आइयै, हालांकि ओह् कौन हे ओह्? ओह् इस देश दे लोक नेईं हैन। अगर इस देश दे लोक हैन, ते गल्ल। विदेशी आदमी गी बस्सने आस्तै क्यों? तुसें सोचेआ मुसलमान ऐ, मैं लग्गा पता, साढ़े इलाके तू गंद पुआई लो, जिन्ना पाई सकदे ओ, ओह् मंजूर ऐ। ते जिसलै हून बारी आई, ते तकलीफ बड़ी होई ऐ। इस करियै मैं आखेआ, अस अपने इलाके दा मुसलमान, साढ़े इलाके दा मुसलमान साढ़ा, अस बाहर दा हिंदू, वी नेवर टॉलरेट कि साढ़े लोक, बच्चे दी नौकरी खोई लै, साढ़े बच्चे दा कारोबार खोई लै, साढ़े लोकें दी पॉलिटिक्स खोई लै, वी नेवर टॉलरेट, क्योंकि साढ़े बच्चे दी नौकरी साढ़े आस्तै इंपॉर्टेंट ऐ। तो इस करियै मैं गला दा कि इन्ना बड्डा एरिया, इन्नी लोकसभा साढ़ियां इन्नियां हारियां। और इक गल्ल मेरी याद रखेओ, जब तक सियासी पावर, तुस लोक आखदे ने सियासत करनी कि नेईं, सियासत नेईं करनी ते कोई घंटियां थोड़ी बजानियां। सियासत करगे ते इंदे पर कब्जा करगे। ते सियासत करने आस्तै वोट, वोट तुसी बनागे ते बाद च आखे जिसी मर्जी पाई ओड़ो। ते फिर असेंबली च जिसी मर्जी ने बोलना ना, फिर असेंबली पार्लियामेंट ने जो मर्जी बोलेगा ना। इस करियै मेरी रिक्वेस्ट ऐ एह्, इसलिए मेरी पूरी रिक्वेस्ट ऐ कि जिदे कोल सिर, अजकल सिर गिने जंदे न, दमाग आह्ली गल्ल छड्ड देओ, सिर गिने जंदे न, भाएं ओह् बेहोश ऐ, ओह्दे कोल वोट ऐ। और जिसलै कश्मीर दियां 46 सीट्स न, साढ़ियां 37 न, मिगी सनाओ चीफ मिनिस्टर बनना कुदा? ते जिनें बनाई, उनें इस करियै बनाई कि जम्मू गी लताड़ना और लद्दाख गी लताड़ना। कश्मीर कदें नहीं चांहदा, मैं अज तुसें सनाई ओड़ां, कश्मीर कदें नहीं चांहदा कि जम्मू स्टेट बने। फार योर कन्फर्मेशन, एह् बनाने आह्ले, जेह्ड़े नहीं बनाने आह्ले, जेह्ड़े बनाई सकदे न, उनेंगी ते समझ नहीं ऐ। लेकिन कश्मीर कदें नहीं चाहग जम्मू स्टेट बने। कॉलोनी कुत्थै लैनी ऐ? अगर पब्लिक सर्विस कमीशन चा 70 परसेंट नौकरियां उʼनें खानियां न ते 30 असें देनियां, तां खाई सकदे ना, जे जम्मू कन्नै होऐ। कश्मीर दी ते पुत्तर खाई निं सकदे ना। उत्थै ते गेआ सौदा एह्कड़ा। और जिन्नी अज्ज दिक्खो, कोई गली, कोई म्हल्ला ऐसा नहीं ऐ जिदे कोई 5, 7, 10 पार्कां नहीं हैन। जम्मू, पूरा जम्मू फिरी आओ, पूरा प्रोविंस फिरी आओ, तुसें कोई चीज नहीं लभग। सारे होटल थुआढ़े दिक्खो, तुस नोट करो, "एह् होटल ऐ।" कदी इंदे मालकें ने बेहियै दिक्खेओ, तुस परेशान होई जागे। होटल आह्ले इन्ने परेशान न, नो टूरिज्म हेयर। बुरी हालत होई चुकी ऐ। हून ते कटरे आह्ली बी हालत खराब लगी पई होन, जिस पोजीशन में, क्योंकि में जुड़े दा। ते में तुसें गी गलाना चाह्न्नां कि जेह्ड़ा तनासब हा, बैलेंस हा, बैलेंस त्रोड़ेआ कुʼन? असें कोई कश्मीरी कन्नै, जे कश्मीर साढ़े राजे महाराजे उʼनेंगी रियासत बनाइयै देई सकदे न, अपने कन्नै लाई सकदे न, ते अस कोई उʼनेंगी बक्खरा रक्खने दी केह् लोड़ ही? कोई लोड़ नहीं ऐ। क्यों? क्योंकि उʼनें 47 दे बाद दस्सेआ तुसेंगी कि तुसेंगी असें किʼयां लताड़ना। चंगी तरह पूरे इलाके दी हालत खराब कीती। जेह्ड़े मर्जी सफेयर च लेई लैओ, 2000 करोड़ रपेआ हून आए दा हा पिच्छें टूरिज्म दा। 2000 करोड़ चा 450 करोड़, 100 करोड़ रपेआ सैंक्शन बसोली रंजीत सागर डैम दा में कराए दा हा, 1 रपेआ नहीं लग्गा, इक चुआनी नहीं लग्गी। और सारा दा सारा पैसा उद्धर लग्गा। ते जिसलै उद्धर लग्गा, ते मिगी सनाओ, पैसे बी उत्थै लग्गने न, ते G20 बी उत्थै होना, ते रोजगार बी उत्थै मिलना। ते साढ़े आह्लें गी हून आई गेआ इक, इक हा साढ़े कोल डोगरा सर्टिफिकेट। डोगरा सर्टिफिकेट साढ़ा इक ऑनर हा, साढ़े लोकें दा, बड़ी रिस्पैक्ट ही, बड़ी इज्जत ही ओह्दे च। और डोगरा सर्टिफिकेट बड़ी साजिश दे तैह्त, कदी तुसी पढ़ेओ, इʼनें लिखे दा कि डोगरा सर्टिफिकेट डिवाइड करदा इक कम्युनल बेसिस पर, ते इसी खत्म कीता जा। मिगी सनाओ, विलियम साहब बैठे दे इत्थै, में खड़ोते दा, असें दोनें गी मिलदा ऐ। साढ़े अमन होर बैठे दे, असें तिन्नें गी मिलदा ऐ। यू टेल मी, एह् असेंगी जोड़दा ऐ जां कम्युनल बेसिस दे अंदर लड़ाई पैदा करदा ऐ? What this nonsense? और इन्हें उसी तोड़ी ओड़ेआ। अज्ज डोमिसाइल बनेआ, ये स्टेट सेल मुक्केआ। अगर डोगरा सर्टिफिकेट साढ़े कोल होंदा, फार योर कन्फर्मेशन, नोट कर लो, अज्ज साढ़ी आइडेंटिटी डोमिसाइल कन्नै ते नहीं मिलनी ही ना, ओह्दे मुकाबले खड़ी ते नहीं होनी। असें अपनी आइडेंटिटी जीना, साढ़ी आइडेंटिटी टोटल जीरो करी ओड़ी। कुʼनें कीती? उʼनें कीती। फार योर कन्फर्मेशन, 18 एमएलए ने पंजाब च, गुरदासपुर, हुशियारपुर, पठानकोट, में क्योंकि इस तकरीबन जानना, 18 एमएलए, मेरे पंज-सत्त एमएलए यार दोस्त है। मैं कहा, "तुसी डोगरे लोग हो, तुसी अपने आस्तै डोगरा सर्टिफिकेट दी गल्ल करो।" जनाब, उन्हें चंडीगढ़ 17 गी, 2017 गी लड़ाई लड़ी, खड़ोते, और गवर्नमेंट ने उनेंगी गुरदासपुर, हुशियारपुर और पठानकोट गी डोगरा सर्टिफिकेट दे ओड़ेआ, और जेड़े असी डोगरा स्टेट बनाने वाले आ, साढ़ा खोई लिया। मैं गला दा, इन्ने जुल्म होई चुके न, साढ़ी पहचान गी खतरा। साढ़ी आइडेंटिटी गी खतरा। अस ते गुआचे दे फिरा ने सारे लोक। और थोड़े दिनें बाद नोट असें, we have no need of any industry। इंडस्ट्री केह् दिंदी ऐ? जम्मू कश्मीर च इन्ना टूरिज्म ऐ, जम्मू च इन्नी गुंजाइश ऐ, इन्ना कुछ ऐ, इन्नी सुंदरता ऐ और इन्ना कुछ ऐ। तुसी इत्थै इंडस्ट्रियां खोलन लगी पियो, साढ़ियां जमीनां खोई लेइयां। तुसें पता, कानून, बाडी एक्ट, जेह्ड़ा वाटर बाडी एक्ट ऐ, ओह्दे अंदर साढ़ा बंदा इक कुल्ली और टपरा नहीं पाई सकदा, कोई अपने घरै दा कम्म नहीं खोलदा, कोई सारी उत्थै बाह्र दा जमीन हो, ओह्दी गै रुढ़ी दी ऐ, नहीं पाई सकदा। लेकिन रावी दरिया च 150 फैक्ट्री लगी है और मेडिकल कॉलेज खड्डा च खोली ओड़ेआ ना, उंदे आस्तै कोई वाटर बाडी नहीं है जित्थै इʼनें अपना कम्म करना। लेकिन साढ़े लोकें आस्तै वाटर बाडी है, साढ़े लोकें दे नुकसान करी ओड़न, साढ़े लोकें दी जमीनां खोई लैओ। मिगी सनाओ, जेह्ड़ा डोमिसाइल साढ़ा इʼनें बनाया, क्यों डोमिसाइल स्टेट सा क्यों खोता? फिर जिसलै स्टेट तोड़ी ओड़ी, ये सारियां गल्लां सानू सारियां तकलीफ दिंदियां न। और ओह्दे बाद लंबी लड़ाई दे बाद असें सारे विचार कीते। मैं जनाब गी सनाना, मेरे कोल बीजेपी वाले ने, पार्टी वाले ने सारें गलाया कि हीरानगर च माइग्रेशन होआ दी ऐ ते जनाब ते गंगा साहब जान ते उंदी माइग्रेशन रोको। असें उंʼदी गल्ल सुनी। उʼनें आखेआ, पैह्ले सानू फैंटा चाढ़ेआ हीरानगर पुलिस ने, ते दूआ फैंटा, ओह्दे दूए दिन केस चेंज होई गेआ ते एडिशनल एसपी कश्मीरी उसी देई ओड़ेआ सांबै, हीरानगर आह्ले। त्रिये दिन चुक्केआ ते क्राइम ब्रांच गी देई ओड़ेआ। क्राइम ब्रांच बी केह्ड़ी? कश्मीर दी क्राइम ब्रांच इंक्वायरी करेगी। व्हाट दिस नानसेंस? ते जिसलै लोकें अपनी ख्वाहिश रक्खी कि असेंगी तुस जो मर्जी कराओ, साढ़ी सीबीआई कराई देओ, जेह्ड़ी सीबीआई कराई देओ। और ना उस बच्ची गी फायदा मिलेआ, मैं जनाब ने नोटिस देना चाहना, ना ओह् जेह्ड़े बंदे न अननेसेसरी और दूआ ओह् उस अंदर फसाई ओड़े। और इत्थै आइयै वैष्णो देवी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आया, नोट करेओ गल्ल, कन्वोकेशन ही, शायद तुस केई गेदे होगे, नेईं गेदे होगे। उत्थै वैष्णो देवी दी जिसलै गल्ल चली, तो एह् भाशन केह् करदियां, मैडम जी, साढ़ी भैन महबूबा जी आखदियां, यहाँ इधर देवियों की पूजा करते हैं और यही डोगरे यहाँ प्रो रेपिस्ट और रेप होते हैं यहाँ मुसलमान की बच्चियों। मैं गलाना चाहना कि साढ़े लोकें गी इन्ना तबाह कीता इʼनें लोकें, पावर लेइयै, पावर लेइयै खत्म होए। इस करियै अस चाहने आं भी असी, साढ़ा मुसलमान इत्थों दा, साढ़ा, तेरा कुत्थों बई? तेरे इलाके च नहीं बसी सकदा, थुआढ़े घर नहीं जाई सकदा, उत्थै रेही नहीं सकदा। हाउ यू कैन, किʼयां इमेजिन करी लै भी तुसी, थुआढ़े कोल रेही सकदा? इस करियै मैं जनाब सारें गी रिक्वेस्ट करां, तुसें सारे बड़ी विस्तार च गल्लां कीतियां, ते मेरी जनाब सारें गी इक रिक्वेस्ट ऐ, अस क्यों अलग स्टेट नहीं मंगिए? क्यों नहीं मंगिए अलग स्टेट? क्योंकि साढ़े कन्नै जिसलै सिलसिला अलग चला दा, अस अलग स्टेट मंगिए। फिर हिंदुस्तान दे इन्नियां स्टेट्स बनियां न, तकलीफ केह् ऐ? मैं इक स्टेट दी थोड़ी जानकारी मैं जनाब गी नोटिस कराना चाहना। मिगी तेलंगाना दी बड़ी जानकारी, मेरे ओह् चंद्रशेखर मेरा दोस्त भी ऐ। मैं जनाब गी सनां, तेलंगाना इस करियै लंबा चलेआ, 1945, 54, फिर इʼयां चलदा रेहा। उʼनेंगी स्टेट कैं निं मिली? क्योंकि हैदराबाद दे लोक, जो अमीर लोक जेह्ड़े हे, उʼनें सारा, आंध्र प्रदेश दे लोक, उʼनें हैदराबाद च बड़े-बड़े कम्म खोह्ल्ले दे हे, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगां बनाई दियां। ओह् नेईं चांह्दे कि ओह् एह् स्टेट बने। उʼनें पैसे देई ओड़ने पार्टियें गी, उʼनें फंड्स देई ओड़ने पार्टियें गी, लेकिन उत्थै स्टेट नेईं बनन देनी। ते नोट करी लैओ, कश्मीर दी सारा पैसा, बड़ी बिल्डिंगां बनी दियां न इत्थै, इन्नी-इन्नी बड्डियां बिल्डिंगां बनी दियां। कोई अफीसर, साढ़े कुसै बंदे दी है कोई इत्थै मकान बने दा? जिंʼदे बने दे हे, मकाई मुकाई घरें पजाई ओड़े। इस करियै इंʼदे सारे दे मकान, इʼनेंगी कदें निं ना गलाना कि जम्मू स्टेट बने। और जम्मू जिस दिन स्टेट बने, गल्ल होर सनाना चाहना, बार्डर कोह्दे कन्नै पाकिस्तान दा? जम्मू कन्नै। मिलिटेंसी कुत्थों आंदी ऐ? बार्डर उप्परा क्रॉस होंदी ऐ। अज्ज जम्मू स्टेट बनदी ऐ ते इत्थों क्या एह् बार्डर दे चों कोई मिलिटेंट निकल जाएगा, आ जाएगा? कश्मीर दी मिलिटेंसी ऑटोमेटिक इʼयां मुक्क, लेकिन जम्मू दे अंदर इन्फेक्शन ऐ, कश्मीर दे अंदर डिजीज बनी चुकी दी ऐ। इस करियै मैं जनाब गी कहना, एह् आखदे कि कश्मीर पीस होई, कश्मीर पीस कोह्दे आस्तै ऐ? टूरिस्ट आस्तै, टूरिज्म आस्तै। हां, अगर कोई बंदा उत्थै चाहे जम्मू दा जां बाहर दा, भी इत्थों होटल पाना, पाइयै दस्सै, भाई मैं मन्नां तां। फिर कोई उत्थै आखे कि मैं मकान बनाई सकना, कारोबार बनाई सकना, कोई नहीं बनाई सकदा। लेकिन इत्थै सारे बनाई सकदे न, इत्थै सारे आई सकदे न। अस आखने आं सारे आई सकदे न, लेकिन जेह्ड़े आए दे न, उʼनें लोकें दी जेह्ड़ी हालत तुसें बनाई दी ऐ इसलै। और एह् गल्ल ऐ कि जिʼयां लास्ट च मैं आखङ कि पीओके दी गल्ल कीती जनाब ने, असें अपने एजेंडे च सीटां जेह्ड़ी तुसें आखियां असें रक्खी दियां, ओह्दे आस्तै we are fighting for that, लड़ा ने ओह्दे आस्तै। एह् थुआढ़े कोला पैह्लें अस चला ने, क्योंकि थुआढ़े कन्नै असी बरते दे आं। अज्ज अस बी गलाने आं कि डोमिसाइल रिवर्स जाए ते मिलना चाहिदा वैस्ट पाकिस्तानी गी, बाकी मतलब कोई नहीं ऐ। कि उंʼदे ने धोखा होए दा, असी सारी गल्ल स्टडी कीती दी ऐ। दूई गल्ल एह् ऐ कि साढ़ा डोगरा सर्टिफिकेट, अलग स्टेट और सारा किश बने दा पेदा ऐ, सेक्रेटेरिएट इत्थै ऐ, कश्मीर कोल अपना सेक्रेटेरिएट ऐ, साढ़े कोल अपना सेक्रेटेरिएट ऐ, कोई नमें पैसे खर्चने दी लोड़ नहीं ऐ। ते एह् गल्ल समझाने लोक, और अस जो भी मंगा ने आं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया चा मंगा ने आं। अस कोई कॉन्स्टिट्यूशन दे बाहर चीज नहीं मंगा दे। अगर तुसें 369 गी 370 बनाइयै जम्मू कश्मीर गी दित्ता, 370 गी 371 बनाइयै गुजरात और महाराष्ट्र ने लिया। अज्ज गुजरात और महाराष्ट्र दे अंदर कोई आदमी आउटसाइडर नौकरी नहीं लेई सकदा सरकारी। तुस उʼनेंगी प्रोटेक्ट कीता ते साढ़ा की? 371 दे बाद 72 नहीं होया, फिर उʼनें गलाया, "नहीं, इसी 371 ए कर देओ, बी कर देओ।" फिर 371 ए च सैवन सिस्टर, सत्त स्टेटां बनियां, कुदियां? असाम दियां। असाम पैह्ले नंबर, असाम गी ए मिलेआ, बी मिलदा नागालैंड गी, सी मणिपुर गी। इʼयां चलेआ, जे तगर पुज्जे दा, जे तगर पुज्जे दा। अस गलाने आं, "के सानू देई ओड़ो ना, के जम्मू गी की निं दिंदे?" अस केह् मंगा ने आं? अगर कॉन्स्टिट्यूशन दे बाहर गल्ल ऐ ते गल्ल करे कोई। और दूआ नंबर, जेह्ड़ा फ्लड आ दा साढ़े उप्पर, इसी रोकना बड़ा जरूरी ऐ। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया, धन्यवाद। जय डुग्गर।